بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اخس کہ ناز کیسہ، اخس کہ ناز کیسہ کر قسمت آ حلیمہ، اخس کہ ناز کیسہ کر قسمت آ حلیمہ، نا کٹ ٹی عجب اس تنگان یا محمد۔ درود شریف اسے کہ گزارش کرو۔ شہزاد سلطان، شہزاد ہم سلطان۔ حاجی عبداللطیف بنگلزئی تینا کتاب ٹی لکھانے کہ پن ئنا بندغ آ بھلو اثر ئس مریک، لیکن ہمو دے نن خننگ ٹی۔ کنا محترم جھالاوان ادبی کچاری نا چیئرمین خلیل تابان صاحب، کنا زیبا بھائی، چنکا ایلم ماجد جان ہنینا، ہنینا تا ہیت ہم ہنینو مریرہ۔ ای ہم کوئٹہ ٹی اسٹ، ہندا اور اوفتا پڑو ءِ خناٹ، پریشان تو مسٹ، لیکن بھاز زو شیفان ندیم گرگناڑی صاحب نا اسہ کمنٹس اس بھاز جاندار و خناٹ، تو کنے یقین مس کہ یار دن مروف انشاءاللہ، ہیت کنتون خیر لفظ الو۔ داڑے تولوک آ کنا زیبا غا ورنا غا، ہنینا گچین انگا خیال آک، جھالاوان ادبی کچاری نا سنگت آک، شاشان ادبی دیوان نا سنگت آک، براہوئی اکیڈمی آن تعلق تخوک آ، نال ئنا ڈغار آ مچ مروک آ نال ئنا ہستیک۔ ارا مسہ ہیت کنا ذہن ٹی بسوئی پانم تو کیو تا، ولدا اوکان مست بھی اسہ ہیت اس کیو۔ ندیم گرگناڑی صاحب، ای داڑے تولوک سوچاٹہ کہ ننے یونیورسٹیک انت تسو؟ زبان، ادب، تہذیب، کلچر نا خدمت کہ یونیورسٹیک انت تسو؟ ہرا وخت آ یونیورسٹی تا کہ بنیاد آک تخنگانو، تو ای ہراٹ کہ 1293، ہرادے 1293 پارہ۔ 1293 ٹی مولانا فقیر محمد ننے نظر بریک کہ خدمت دین ءِ لکھا۔ اور 12میکو صدی ٹی دا دنیا، دا زمانہ ہراڑے مرو، انت مرو داٹی؟ کنا خیال پائے کاغذ ءِ بندغ آک چاہوفس۔ دا قلم آک تو مروفس، انت قلم مرور، دچا پوبٹ لکھور، دچا انتر لکھور، امر کرور۔ لیکن مولانا فقیر محمد خدمت دین ءِ ننے تس۔ مکتبہ درخانی ہرا وخت آ تینا اسہ مدرسہ اس اسکہ، خوانفنگ و خواننگ نا سلسلہ اس، لیکن فرنگی ہرا وخت آ اسہ یلغار اس کرے، تو فرنگی یلغار انت اس کہ عیسائیت ءِ اوفک پھیلائفنگ خواہارہ داڑے، اور بائبل نا براہوئی ٹی ترجمہ ہم مسس ئس۔ مکتبہ درخانی اسہ بھلو تحریک اسے نا شکل ءِ اختیار کرے کہ ایٹی 500 نا کتاب چھاپ مسر، قرآن پاک نا ترجمہ تو یکہ ءِ۔ دیر اسرہ، علماک اسرہ، اسلامی آ بندغ آک اسرہ۔ تو ای ہروا کہ نن یونیورسٹی سائیڈ والا انت کرین اور ننا اسلامی خوانوکا بندغ آک زبان و ادب کہ انت کریر، اسلام نا خدمت تو تینا جاگہ ءِ۔ ای پوسکن پوسکن کوئٹہ غان بننگ ٹی اٹ اور گڑاس ادبی و ایڑے مجلس خنانٹ۔ نم یقین کیرے ای نمے است اٹ پاوہ، دا گڑاتان گرگناڑی صاحب ای اسہ گڑاس ایڑے خنتوٹ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، نما شاعری، نما شاعری نا کڑمبی، نما سوچ، نما فکر بالکل یک ءِ، بالکل منفرد ءِ۔ اور ای سوچاٹہ داڑے حضرت نور محمد پروانہ ءِ تو نن خنان، گڑاس تولوکو ننا ورناک خنتوس تہ، ندیم صاحب اوڑتو تس، شاہین صاحب اوڑتو تس، اور حضرت جوہر براہوئی ءِ بھی نن غٹ خنان۔ تو ای سوچاٹ دا ارا شخصیت یا ارا کردار نا کہیں سرور نا مدعا براہوئی زبان کہ خواہوکو تو آس تو قبول متنے کہ اللہ پاک غیبی آ تینا مدد و کمک اٹ براہوئی زبان ءِ داخہ مونی دننگ اٹی ءِ۔ اور اینو نا دا مجلس نا حوالہ اٹ عرض کروٹ، مہر زاہد نالوی صاحب نا تاریخی آ سفر، او تینا تاریخی آ سفر نا بناء کرینے۔ دا سفر نا انجام ہراڑے اللہ اودے عمر سے تے، زندگی سے تے ہراڑے مرو، امر کہ شاہین صاحب پارے، نن نم کل لکھانن، نعت و حمد لکھنگ کل آن مشکل۔ اوفتا حمد آتا مجموعہ بس کہ ادبی حلقہ آتے او سرفے۔ اوکان پدا داسہ نعت آتا کتاب بس۔ کنے یقین ءِ دا کتاب ہم ادبی حلقہ آتے سرفک۔ براہوئی اکیڈمی ءِ دا اعزاز حاصل مس، دا شرف حاصل مس کہ براہوئی اکیڈمی دا کتاب ءِ چھاپ کرے۔ ای داڑے تقریر کننگ کہ بتنٹ، ای داڑے دا مجلس ٹی تینا پن ءِ شاغنگ کہ بسنٹ۔ کنے دا اعزاز و شرف حاصل مرے کہ دا زیبا انگا، مقدس انگا دا علمی آ، دا ادبی آ، دا اسلامی آ مچی ٹی ای شامل مریو۔ اور سرکار دو جہان حضرت محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نا مون غان کنا دا قدم آتے اللہ پاک قبول فرمائفے۔ اور نن نم کل خوش قسمت ان کہ امر کہ شہزاد سلطان صاحب پارے، کہ اے کہ اسہ ذات ئس ارے کہ اونا تعریف ءِ تینا زبان ٹی مہر زاہد نالوی صاحب کرینے تو اودے، اونا بارگاہ ٹی دا کوشش اخس خوبصورت خننگو اور ہمو کوشش ٹی مہر زاہد نالوی تو اوار اوار ننا نما کل ئنا اوڑے اللہ پاک ہندا جذبہ ءِ قبول کرو۔ بھلا مبارک باد، دا مبارک باد ءِ انت کہ کل مسلمان تے تفر۔ دا مبارک باد ءِ براہوئی زبان ءِ تو ارے کہ ارے۔ ننے نمے ای پاوہ کل مسلمان تے مبارک مرے کہ دا اخسو بھلو اسہ کوشش اس، اسہ کاوش اس مس۔ شاعری نا حوالہ ٹی عرض کہ جواہر لال نہرو پاریسس، ندیم صاحب، او پاریسس کہ ای سیاست ءِ خڑک آن ہننگ کہ ای برطانیہ غا کاوہ کہ سیاست ءِ بھاز خڑک آن خنو۔ تو ہرا وخت ای برطانیہ نا تینا سفر آن واپس بریوہ اور ای مولانا ابوالکلام آزاد نا ہرا وخت آ مجلس ٹی تولیوہ تو ای ہندن محسوس کیوہ کہ سیاست کنا اراٹی ای مفت پیشن ہننگ ٹی اٹ اور مفت پین تین پٹنگ ٹی اٹ۔ تو ای علم و ادب و شاعری نا حوالہ ٹی ہندا ہی کنا جملہ ءِ کہ کنا اراٹی ءِ علم، ادب، شاعری، فلسفہ، تشبیہات آک کنا اراٹی ءُ تو ای پین تین انتئے پٹیوہ تا۔ تو ولدا بریوہ سنگت آتے اسہ گزارش اس کیوہ کہ حب و نن ہیل کننگ نا مرحلہ آتان گدرینگ ٹی ءُ تو مستی گزارش کرینٹ۔ شاعر کہ کل آن بھاز جنگ ہم ای کرینٹ تو شاعر تو اسہ ای جنگ اس تو کپرہ، گزارش اس کیوہ شاعر نا مون غان۔ سنگت آک ٹائم آتا نن خیال ءِ تخن، اگر نن ارا ارا مسہ مسہ شاعری بنفنہ نا تو بروکا ننا مہمانک ہموخس او مزہ ہلنگ کپسہ۔ نن کوشش کین کہ نن کم از کم بنفن تاکہ ننا مہمانک بور مفس۔ نن نم اسٹ ایلو ءِ اخس بنن نن بور مفنہ، لیکن بروکا مہمانک بور مریرہ اور ہندا شکایت کئی حلقہ غاتے ٹی مرسا کیک۔ تو نن کوشش کین اسٹ ایلو دادے کہ موضوع عنوان آک کہ ہرا وخت آ مریرہ اوتا بھی خیال ءِ تخن، ہرا سرحال اس مریک اوفتا ہم خیال ءِ تخن، دا گڑاک بھاز ضروری ءُ۔ ای نما داسہ مفت بھاز ٹائم ءِ ہلپرہ، لفظ آک ہنداخس در بھاز ءُ، لیکن ای پاوہ کہ دا براہوئی زبان کہ براہوئی قوم کہ نن کہ اسہ اعزاز اسے، مہر زاہد نالوی اسہ جملہ اس پارے کہ ای شاشانے تینا کاٹم آ ہرفینٹ۔ تو دا بھاز معنی خیز ءُ لفظ اس۔ یعنی ای دا پاوہ وخت دم درینگانے، مہر زاہد نالوی تینا گوڈ آتے خلکنے، وخت ءِ دگو پئی کرینے، دننگ ٹی ءِ تہ۔ یا اسہ عہد اس، اسہ وخت اس، وخت تینا منصب ءِ، ندیم گرگناڑی صاحب، منصب ءِ تینا وخت پوسکن آ نسل نا حوالہ کننگ ٹی ءِ۔ دا وخت، اے وخت انا مون غان گوڈاتے خلکونے، بروکا پوسکن آ وخت انا کاٹم آ تینا دستار ءِ تخنگ ٹی۔ تو دا بھاز، دا طرہ اسہ بھاز بڑزا ءُ، دا دستار اسہ بھاز قیمتی ءُ وزندار ءُ۔ گڑا اگر وخت کہ پوسکن آ دور ئنا مون غان گوڈ آتے خلکنے اور اے نسل کہ ارے، دا نسل ءِ دستار بندی کننگ ٹی ءِ، گڑا دا دستار نا خیال ءِ تخوئی تمو، دانا بھاز بھلو مان اسے۔ ہرا وخت آ تاج محمد زہری خاران آ اسہ جلہو اس کرے، او جلہو ٹی اونا زغم ئنا مُٹ دغر اسے کہ حملہ کریسس۔ زغم ئنا تہ مُٹ، مُشت بھی پارہ، مُٹ بھی پارہ، دا ودیکو زغم ٹی اسہ گڑاس مسکہ، تو داد اونا ہمو جنگ ٹی کاٹ مسس۔ زغم دریسس تہ، تو کسر آ بس فتح کرے، واپس بننگ ٹی اس تو اسہ گدان اسے آن اسہ پیرو اماس پیشتما پارے، خواجہ نا مخلوق ءِ ای دیر کننگ نا دعوت ایتیوہ۔ نم ملاس مرورے، نے ای پال ایتیوہ، نا خاص ہشت دہ سنگت ءِ پال تے، ایلوفتے ای دیر تیوہ۔ تو اونا ہندا دیر ئنا دعوت ءِ قبول کرے اور گڑاس ہنار مونی۔ تو زغم ءِ تینا ہرا کہ یار کنا زغم ئنا مُشت افک۔ اسہ وار پدا ہڑسینگا۔ پارے کنے آ بجائے دانا کہ اے نواب نا کلہو برے کہ تینا زغم ئکے بریس، تو گڑا ای کافتا اسہ پین جنگ اس بھلو کرے ہندا تینا زغم ئنا ہندا مُٹ ءِ واپس۔ تو دا دہنو گڑا مسنو۔ ہرا وخت آ نواب خان محمد زہری 11,000 بندغ تو مچ کرے، ولدا نواب خان محمد زہری بریک، نورا مینگل ہمونا گم مریک، تو نورا مینگل انت اس مرو؟ دا گڑاکو تو دا اسہ بھاز بھلو تاریخ اسے دا قوم ئنا۔ نوری نصیر خان نا اسہ ہندنو بھلو، اسہ مسہ بادشاہ اسہ ٹائم ٹی بھاز بھلو بسو، نادر شاہ افشار ءِ ہُرس، احمد شاہ ابدالی ءِ ہُرس، نوری نصیر خان ءِ ہُرس۔ احمد شاہ ابدالی بھاز بھلو پن اسے تاریخ ٹی۔ احمد شاہ افشار کہ تخت طاؤس آ توسکہ، فارس تینا اسہ بھاز بھلو تاریخ اس تخک۔ ہمیڑے فا انت مریک کہ اوڑے ہراکہ پانی پت نا کل آن بھلا جنگ ءِ، اوٹی نوری نصیر خان نا زغم کل آن مالو سر مریک کہ ہراڑے ایلو دا پائک، احمد شاہ ابدالی فارسی ٹی پائک کہ نصیر خان داسہ کابل و قلات مرو داسہ۔ داسہ بر ای ءِ نی سلن تو نصیر خان چار گام مونی کائک اور تاریخ ٹی پن۔ تو دا ہمو نم تاریخ نا تسلسل ارے۔ بہرحال ہیت آک بھازو، گڑاک بھازو، کنے بھاز خوشی ءِ، ای نما ٹائم ءِ بھاز ہلپرہ۔ ای ہندن بسٹ میر زاہد نالوی صاحب نا کنا شوق اس کہ پروگرام ٹی شامل مریو۔ اول تو زاہد صاحب، میر صاحب ءِ پاریٹ بابا دا کتاب ءِ براہوئی اکیڈمی چھاپ کرینے، دا اعزاز ءِ ننے ایتک، دانا تقریب رونمائی ءِ نن کینہ۔ تو ہندنو ہنینو معتبرو اسہ انسان اسے پایا ہننگ کینہ۔ تہ ای پاو گڑا دادے کہ ایک زی آ شاید کنے اسہ جنگ اس مون تروئی تمے، براہوئی اکیڈمی نا کتاب ءِ تو براہوئی اکیڈمی انت کیک؟ تو ای پاٹ داسہ او جنگ ءِ مون ایتیوہ۔ نن انشاءاللہ دا کتاب نا نن نم تولون مشورہ کرون، براہوئی اکیڈمی اسہ تقریب رونمائی اس تا ہمیڑے کرو انشاءاللہ۔ تو نن ولدا تینے خنون، نن ولدا مجلس کرون، نن ولدا انشاءاللہ کچاری کرون اور دا سال ارے، دا سال مون ٹی ءِ ادبی تینا انت آتے کرون، منصوبہ تے کرون، ادبی کاریم تے کرون، لکھوکا سنگت آک، خوانوکا سنگت آک، دا کل انشاءاللہ مرسا کرور۔ تو ہندادے کہ جھالاوان فوک ٹی، فوک براہوئی فوک جھالاوان ٹی۔ داڑے کل آن نن مونی، الحمدللہ، خدمت ٹی کل آن مونی، تو اللہ کرو ننا خدمت آک، ننا کوشش آک دا زبان ءِ۔ اور کنا یقین ءِ، ٹھیک ءِ، صد وار پارہ ادارہ غاک کہ براہوئی زبان کھائنگ نا خڑک ءِ، لیکن آہا، براہوئی دا خاطر آن کسپک کہ براہوئی ٹی میر زاہد نالوی اللہ و اللہ نا رسول نا تعریف ءِ لکھانے۔ مولانا محمد عمر دین پوری براہوئی ٹی قرآن پاک نا ترجمہ ءِ کرینے، تو دا زبان ءِ ہچ مفک۔ اور ہر دور ٹی دا زبان آ اگر یلغار مسنے تو داڑکہ ہمو وخت ئنا اسہ خواجہ اس مسنے، مولانا محمد فاضل مسنے، محمد عمر دین پوری مسنے، مولانا فقیر محمد مسنے، یا ڈاکٹر عبدالرحمن براہوئی مسنے، یا میر صلاح الدین مینگل مسنے، میر زاہد نالوی مسنے، ندیم گرگناڑی مسنے، جوہر براہوئی، دا ورناک تولوکو۔ تو دا زبان و ادب ءِ مونی درینو، انشاءاللہ پین مونی درینو۔ نما ای ٹائم ءِ بھاز ہلکٹ، بھاز نما منت وار۔ السلام علیکم۔